ये बड़ा रे पण री बात हो गई। हमें अब मो कने एक पेशेंट है, जिनो गोड़ो दुखतो, वे दौड़ता दौड़ता उनोरे गोड़े कोई चमक आई या मोच आई, उनोरो गोड़ो दुखवा लागो ने उनोने हालवा में, उठवा बेवा में तकलीफ वेवी री है हमें। तो उनोने हैंग डॉक्टर री दवाई वे हैंग तो चालू है हमें डॉक्टर सतीश जी हाथे। तो ही उनोरो गोड़ो वेरे वेगो ठीक किकन वे सके, उनोरा गोड़ा में पाछी वा ताकत किकन आ सके, वना वास्ते आपी कसरत करो हमें। तो कन गोड़ो री को को कसरत करनी है, जको मैं बताऊ रियो हूँ हमें। आप ये हैंग कसरतो कर सको, आपरा गोड़ा ने मजबूत राखवा वास्ते। तो पहली कसरत है, पगो रो पंजो ऊसो नीचो करो, पूरो न्यो, पूरो नीचे करो न्यो ने ऊसो। आपने न्यो 10 वखत करनो है। आ पहली कसरत, ठीक है, रिलैक्स, शरीर ढीलो राखो। वो जो गोड़ो है अने टाइट करो ने नीचे दबाओ, हाँ, ने टाइट राखो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छोड़ो। ठीक है, पाछो गोड़ो टाइट करो, नीचे दबाओ, पकड़ने राखो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छोड़ो। न्यो 10 वखत करनो है। आपरा वास्ते न्यो नी वे सके, अगर घणो दर्द वेतो है तो आप वो मती करो, खाली गोड़ो दबाओ ने छोड़ दो। ठीक है, आ एक्सरसाइज हैंगो वास्ते अलग-अलग वे सके, हैंगो री गोड़ो री तकलीफ अलग-अलग वे सके। अनोरी तकलीफ वास्ते मैं आ कसरत देऊ रियो हूँ, बट आपने अगर जमे, आपरे कोई तकलीफ नी वे तो ही आप ये हैंग कसरतो करेने आपरो गोड़ो मजबूत कर सको। ठीक है, हमें तीजी कसरत, वो एक पग न्यो भेलो राखनो, भेलो राखो, गोड़ो टाइट करो ने पग सीधो ऊसो उपाड़ो। हाँ, गोड़ो टाइट राखतो राखतो ने नीचे, अन गोड़ा थी ऊसो नी लेगनो, ठीक है। दूजो गोड़ो जो भेलो करेने राख्योड़ो है, ऊसो ने नीचे, न्यो 10 वखत, ठीक है। बस रिलैक्स, छोड़ दो। आ तीजी कसरत। आ चौथी कसरत, गोड़ो टाइट करो, ठीक है, थोड़ा पग ऊसो राखो, न्यो अधर राखनो, न्यो माय ने बारे, माय ने बारे, न्यो 10 वखत करनो है। बारे, तीन, बारे, चार, ने बारे, पाँच, बस रुक जाओ। न्यो 10 वखत करनो है। फिलहाल आपने ये हैंग चार कसरतो दिन में दो वखत। तो डॉक्टर साहब, ये कसरत करा दी, मतलब वे कोई, मतलब गोड़ा वास्ते तो खाली दवाई लेने ठीक नी वे सके कोई? गोड़ा री दवाई लेने ठीक वे सके, बट वनी बीमारी कोई है, वने जाणवा थी। ओके। अगर आपरे गोड़ा री कोई तकलीफ है, जो कि गोड़ा उम्र रे हिसाब थी कमजोर वे गया है, तो वन में खाली दवाई लेवा थी वो ठीक वेवा वालो कोनी। अगर आपरे कोई गोड़ा रे मार लागी है, कठी कोई सनक पड़ी है, मोच पड़ी है गोड़ा रे, या कठी कोई झटको लागो है, कोई गोड़ा रे तकलीफ वेगी है, तो वन में ही आपरे दवाई थी आराम पड़ेला, बट वो फटाक थी वेगो ठीक वेवा वास्ते, पाछो आपरे डेली रूटीन में के पाछो हालवा वास्ते, दौड़वा वास्ते वन गोड़ा में चाहिजे ताकत। ओके। तो खाली वा गोलियों खावा थी या कोई भी ताकत री चीजों खावा थी ताकत नी आवे। कसरत करनी पड़े। कसरत थी कोई फर्क पड़े वटे, मतलब गोड़ा माते? कसरत करवा थी ए जो मोह है गोड़ो रो, हाँ, वनो में जोर आवे। ओके। वनो में जोर आवे तो ये हाड़कियों पकड़ेन राखे बरोबर जगह माते। बरोबर। तो पछे वन माते जोर देवीजे ने दौड़ीजे ने हालीजे ने फिरीजे। चलो, बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। बुलबुल में वाला मर गए जो सोना मोना। ये पायुड़ लाइयो।